Nɛr mal kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer TV. Jɔw ba liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ riɛk dan tuɔɔk rɛy wec kä Fangak. Fangak la population dɛ, la nɛy tin kɔn tin te rɛydɛ, kɛ nɛy ti cop kɛ 100,000. Kiɛ nɛy ti ki̱n ti kuɔr tin te kä Fangak kɛ jɔw dan ca lat. Kɛn nɛy ti ki̱n ti kuɔr ka ti kɛ thi̱n kɛ man di̱i̱t ni kɛ mɛn ɛn raan tëëk. Nɛmɛ lat kɛ ji̱ kɛ kui̱ ko̱r dan ci tuɔɔk. Ko cɛ nɛy ti ŋuan lo̱ŋ. Cɛ kɛ jak ko dɔ̱ŋ dee kɛ puɔ̱t kɛ ta̱a̱ riɛk dan ci tuɔɔk. Canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ca rɛn nhial ca kɛ jak ti wa Nuɛri civilian wa kɛ buɔ̱m kɛ kɛ kiɛ wa kɛ näk kɛ kɛ. Di ni SSPDF, di ni a guilɛ force a bi cɔk kɛ RSF kɛn diaal. Cikɛ wä rɛy muɔ̱ɔ̱n dan ɛn ti Nuɛri ti thi̱n kä Fangak. Ca lat ɣöö ti four military war plane, la rɛn nhial da̱ŋ diɔ̱k ti la rɛn nhial ko̱r ti ca jakä kɛn. La three gunship kɛ one Antonov. Ɛnɔnɔ, kɛ baburi kɛ boni kɛ kɛn di nyin kɔn jäl kɛ piny. Ci kɛn Nuɛri, ci kɛn yɛ mak kɛn gua̱a̱th mɔ. Jɔwä ca lat, ca nɛy ti ŋuan kä Nuɛri ca kɛ displace gua̱a̱th dan ti kɛ thi̱n ko jɛ na buk kɛn nɛy diaal. So ca guic ɛn ɣöö ca gaat ca bi cop rɛy nhial, kɛ dee ca wi̱i̱ lɛk jɔk. Situation ba̱ny bɛc ɛlɔ̱ŋ. Bɛc ɛlɔ̱ŋ ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɔ. So jɔwä ti miɛn thi̱n ɛ ɣöö te na ti kɛ ko̱r, ci kɛ min ŋäcni ɛn ɣöö ɛn Kiir Mayardit cɛ logistic kɛ do̱ la kuak diaal, kuak ko̱r diaal, cɛ kɛ direct kä Fangak. Nɔ, ci ri min cia nɛn bɔ cɛ direct kä Nasir. But ɛn tämɛ gua̱a̱c kɛn guic ɛn ɣöö leth ɛlɔ̱ŋ ɛn tämɛ. Jɛn Fangak, jɛn gua̱a̱th dan ɛn te mɛni ti buɔ̱m buɔ̱m ti kɛ thi̱n ti ci ko̱r kɛn tɛr kɛ jɛn kumɛ SSPDF. Diɛw yɛ cia nɛn ca tuɔɔk ni kɛ ni̱n da̱ŋ ŋuan in di kiɛ juɔk pay wä ɛn ko̱r kulɛ di pan ni ci kɛn Nuɛri kɛn kɛ ma̱k. Ɛn walɛ but i̱ thi̱n ɛn ko̱r ɛmɔ, ko kɛn tekɛ rɛy yiër kɛn kɛ kɔn tin la SSPDF kä bok kɛn kɛ rɛy nhiali. So ci na rot in cu lɛk jɔk buɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛmɔ ko ca go̱r nɔ dɔ̱ŋ dee gaat dee kä cop kä ko̱r. Jɛn ɛ da̱a̱n ci tuɔɔk ɛnɔ. Rɛy wec kä Nasir, la border kɛɛliw ci kɛn ɛ ka̱n kɛn i̱ ti cɔl kɛ ti SSPDF la kumɛ Kiir Mayardit ci kɛn border wä kɛ bur biɛy gua̱a̱th ɛmɔ. Ci kɛn kui̱ yɛt i̱ kɛn ɛ kɛp. Kɛp kɛn ɛ thil ko̱r, thil ko̱r mi ca tɛr. Ko̱r in da̱a̱n ɛn tɛr kä Fangak kɛn ko̱r tɛr kɛ Nasir kɛ different kɛ jɛn thaam ɛmɛ. Fangak ti ko̱r ɛ ko̱r tɛth ɛn. Kä Nasir thɔr biɛl ben kɛn baaŋ bäth kɛ rɛn nhial. Tuɔr in cu rit bɔ. La ji̱ thɔr biɛl ka wi̱i̱ yiɛr in gua̱th ɛmɔ kä jɛn guri biɛy. So ci bi nɛ nyɛn mɔ gua̱th mɔ kä video mɔ dee ni ŋa̱c ɛn wä. Kɛn ti kɛn wi̱i̱ wi̱i̱ ɛ thil gua̱a̱c cikɛ wä thil. Ala guic nan rot yɛn kɛ ko ɛn nɛy diaal cikɛ wä kui̱ yɛ. But nɛy ri kɔn tin la jecin bɔr ci kɛn tekɛ na kɛ, 'cause kuec guäth kɔn tekɛ piny. Cik rot yɛn ku cuɔr ni cikɛ wä ni ŋäc kɛn plan diɛn dan lɛt kɛn kɛ duɔp dan dɔŋ dee ko̱r mi dee kɛn tiɛr kɛ jɛ. So ni mɛ jɛn dan lɛ rɔɔdɛ report ya thop bɔ ɛ kɔŋ cuɔr a lɛ kɛ jɛn kui̱ ri kɛn mɛ. Kɛn cikɛ border kɛɛliw ci kɛn kɛ wala border Ethiopia kɛn South Sudan, kɛn kɛn tekɛ full control ɛn tämɛ. Nɔnɔ. Ca nyɔk thiec ni ɣöö mi tëëkɛ ni ya näk, cɛ wee thil ni ya näk kä kumɛ SSPDF, thil ni ya näk kä Nuɛr White Army. So mi nyuuth ɛ guan ɣöö thilɛ ko̱r mi ca tɛr, bi ni ni nhiam ci kɛn tec ci kɛn kɛ waŋ. So jɛn i̱ la riɛk. Waŋ kɛn tec kɛn näk kɛn ɣɔk ni. Nɔ, thil ram ca lat ni ca näk kɛn bä ci kɛn ɣɔk ci kɛn kɛ waŋ. Ɛn walɛ kɛ jɛn cäŋ walɛ la cäŋ wä diɔ̱k ɛmɛ kä pay di run ci ni da̱ŋ rɔ jɛn da̱ŋ rɔ wi̱i̱ diec. Ci kɛn ɛ cuɔ kɛ pay di gua̱a̱th mɛ kɛɛl i̱. Jɛn jɔw dan ɛ go̱rɛ di nyuac yɛ kɛɛl. Duŋ Fangak ban lɛ nyuak kɛ gua̱a̱th ɛn bee kɛ kan full report kan ɛn bat ko̱r tëëkɛ. Ɛn ban man dan lɛ rɔɔdɛ ban bɛ liŋ kɛ gua̱a̱th ɛn bee bɛ tɛmɛ.